Bha sibh ag ràdh gum biodh iad a' gabhail òran anns an taigh. Bhiodh, bha m' athair a' gabhail òran fad na h-ùine. Robh? Bha. Am biodh e a' gabhail òran nuair a bhiodh e ag obair a-muigh cuideachd? Uair, uair uair sam bith, bha. Agus an robh ceòl anns an taigh? An robh? An robh? Yeah. Agus bhiodh iad ag obair air naidheachdan cuideachd? Bhiodh, sgeulachdan a' dèanamh a trì uair. Sure. Sure, dè seòrsa de na sgeulachdan a bh' aca? Oh, a rud eile, an-dràsta, innis thusa naidheachd dhàsan no dhàsan. Tha cuideigin ann an còrnair is, "Chan ann mar sin idir a tha, 's ann mar seo a tha." Dòigh seo, bhiodh an tè an-diugh ag innse naidheachdan, breac gu bheil a' bheachd fhèin, no an t-each, no mart, no rudan sin. Dh'èigheadh an dòigh càch gus am biodh e rèidh, 's dh'innis e dhàsan naidheachd na b' fheàrr na sin. Carta breacan. Seadh, carta agus feuchainn ri chèile. Seadh. Agus an-dràsta feuch thusa ri rud innse. Tha cuideigin ag ràdh, "Chan ann mar sin idir a bha, 's ann mar seo a bha." Tha sin gàntach a tha. Seadh, dìreach. Tha, bidh siud a' buntainn a-mach gu bheachd. Seadh, seadh. An toiseach. Gabh cuideigin naidheachd agus gu robh i briste gu staigh no cur casg air cainnt an duine eile. Sure, sure. Dìreach, agus nuair a gheibheadh tu turn dha fhèin, ma dh'fhaodte gun robh e a' feuchainn ri rud beagan na b' fheàrr. Sure, sure. Yeah, yeah, yeah. Dè seòrsa sgeulachdan fada a bhiodh aca, thàinig a-nuas an dèidh sin? Bha bodach ann mun cuairt, bhiodh e a' testadh na sùilean aig an t-sluagh, a' creic speuclairean. 'S e MacDonald a bh' ann, gu robh e ga fhoillseachadh. Agus bha mise 's mo bhràthair a' faighinn bhàgh, "Feuch an inns sibh naidheachd." "Innsidh mise naidheachd dhuibh, suidh socrach làmh rium." Agus rachadh duine gach taobh, 's thòisich e. "Thàinig gobhlan 's thug e leis sopan. Thàinig gobhlan eile 's thug e leis sopan." Chùm e a' gabhail air sin fad an t-siubhail. Agus chanadh mo bhràthair, chanadh, "Dè an t-àm an diabhal a tha e a' dol a sgur, 's rud ceart innse, tè cheart a naidheachd?" Cha robh sian ach, "Thàinig gobhlan, thàinig gobhlan eile." Sure. Ach bha iasgairean, bhiodh iad a' dol a-mach ag iasgach còmhla ri m' uncail 's ri m' athair. Agus bhiodh iad a' tighinn, ach bha aon fhear an sin, Murchadh Deepdale. Ò, 's e bodach mòr eagalach. Agus bhiodh e a' trod, gu robh e fad na h-oidhche, bhiodh e a' trod gu robh sinn a' dèanamh fuaim 's ga chumail na dhùsgadh. Ach an oidhche seo bha, 's e, bha Deepdale, bha e a-staigh, chaidh am fear eile a chadal. Thuirt e, "Thalla sìos air ruith sìos is suas, seachad air doras an rùm a bh' aige." Ma b' fhìor, thòisich mise air galop sìos is suas. Ach nuair a thàinig mi a-nuas, thuirt e rium, "Dè chunnaic thu nuair a bha thu shìos?" "Uill," thuirt mi, "bha am putadh dheth agus bha e an dithis. Bha an aon rud a chosgadh sin dithis, 's e nuair a thèid mo bhean air beiream, dh'èireadh i suas," thuirt mi, "chan eil agad ri dhèanamh ach cothromachadh mi." Dìreach. Yeah.